Mari mari mongko wenüy, pewmangen kümelekaymün fachantü. Wentru Mañke iñche ka petu mülepan füta waria mew, Santiago waria mew. Ka fey petu kintumeken ta kake mapudungufe tüfachi füta waria mew, ka fachantü iñche ta mülepan Plaza Egaña mew, kiñeke we wenüy iñchiñ. Wüne eymi lamngen, mari mari. Mari mari lamngen, mari mari kom pu che, kom pu wenüy. Chumleymün? Iñche kümelkalen ka ayüwkülen. Fachiantü chalintukuwan, tañi üy Shaisa Ortiz, 25 tripantu nien. Santiago waria mew mülen ka tuwün, ka chillkatuken kimelfengeam. Fey, ñi püñeñ Maite pingey, mari mari Maite. 8 tripantu niey, chillkatukey chillkatuwe mew, ka iñchiñ kimuyu mapudungun Wallmapu mew, koneltun mew ñi pepikael trokiñche Mapudunguletuaiñ pingelu. Chaltumay kom pu che, mañumkülen, tukulpamün taiñ mapudungun petu mongeley. Chaltumay lamngen, rüf dungu ta tüfa, feley, ka kom pu che, ka semana iñche ta mülean ta Willimapu mo, ka kintuafiñ ta kake mapudungufe, ka pewaiñ ka fideo mew. Chaltumay lamngen. Pewkayal, pewaiñ. Pewkayal.